Yang penting jang pinjang doi lo, iya to. Ini pinjang jo di apa, koperasi, koperasi yang baru itu. Merah Putih. Operasi Patu Samrat 2025. Operasi Patu Samrat 2025. Nah, sekarang begini. Otomatis itu pengguna kendaraan roda dua, roda ampa atau lebe, iya, dorang so mo basiap. So itu no. Coba kwa kalau ja biking operasi, mo biking sweeping, jang bilang-bilang. Kalau mo bilang sama jang deng bilang, nyanda. Iyo, kalau ngoni bilang sama deng, iya, oh, di sana kote mo ini, iya, tong siap jo. Pake ini, pake itu. Deng so mo baku telpon. No, semua, Ngana mo pi mana? Bilang lewat sana ngana. Oh, kita mo pi Lembean. Ngana iko jo Ulowan. Kong ngana turung Paslaten. Lantaran di Airmadidi ada Operasi Patu. Iya, so mo baku kase inga dorang to. Co langsung tiba-tiba dang, nyanda usah kase tau. Nya usah kase tau, langsung. Prit. Kalaupun ini untuk bukti dang, bukti dorang pe kerja, khusus jo di lingkup dorang. Iya, yang, to, baku tau. Dorang deng dorang jo yang baku tau deng pusat dang. Nyanda usah bilang dang kase umum supaya, ih, pas pe bajalang. Pas bajalang, oh, iya. Aduh, ya sudah, sudah patahang. Supaya katu samua tertib di jalang. Iyo. Ada berapa sto dorang da bilang? Tu kalamaring untuk da bacerita dengar ada lapang. Ada sto sekitar lapang. Jadi ngana, sekitar kurang lebih lapang. Jadi nemboleh minum minuman keras. Iyo. Surat-surat musti lengkap. Lengkap. Ngana musti pake helm kalau mo nae motor. Bagonceng nemboleh lebe dari satu. Jadi cuma babawa deng tu bagonceng. Kalau ngana so batiga, nah. Itu bilang kalau dia pe anak. Nah, dang. Itu no. Iya. Itu no kasiang. Dia pe anak nyanda apa-apa. Mar umur berapa dulu? Mar, iya, toh? Tetap, iya, tetap yang namanya lebe dari satu. Iya. Iya. Biar dia tu masih bayi. Kalau dia pe anak umur bagini lo, masih boleh. Dia pe anak mar so umur 30 mar belum kawin. Mar dia pe anak tu. Iya tu ternyata. So. Deng yang kita ja herang sekarang. Apa lo? Itu soal apa, lalu lintas. Itu nyanda ja pake apa kote tu di belakang tu besi itu, seng, plat itu. Nomor. Plat nomor. Dorang orang Manado ja bilang pake DB. Rupa so apa e? So saman dang. So itu. So musim. So jadi dorang pe model. So jadi tren. Model. Dorang bilang, "Ih, ngana pake." Tau jo tu anak-anak muda sekarang. Iyo. Ada bukan cuma anak muda, deng orang tua berjiwa muda. Baru dong so formak-formak dong pe motor kase pende, iyo, oto kase pende. Knalpot kase babunyi karas. Apalagi tu dia. Deng tu ja lawang-lawang ara dang tu. Iya. Aduh, pe banya tu ja lawang ara tu. Banya, banya sekali. Banya ta bilang, "Aduh, ngoni nya tako, kang." Serta baku apa? Baku ada kecelakaan kacili, baku veto. Padahal dia tu salah. Itu no yang kita heran. Tu plat nomor kwa tu bagus lo, betul ngana kase inga. Plat nomor, nya ja pake plat nomor di muka deng di belakang. Belakang. Itu, jadi kan bahaya itu. Bahaya sekali. Ngana nentau to, iyo, oh ini kote polis, apa, oto pancuri atau motor pancuri. Oto atau motor bae-bae atau nya bae-bae dong ini. Musti kwa samua, musti kase lengkap. No, apa dah? Musti kalau polisi-polisi itu musti lokus sama pa dorang. Jangan pandang bulu. Iyo. Bage samua. Suruh dia pulang. Suruh pulang dulu ngana. Pi ambe ngana. Oh, tapi ada lupa kwa pasang tu di belakang. Pulang, kong ambe, kong pasang. Pulang. Baru kase pulang depe SIM deng STNK. No, apa dang? Begitu kwa. Kalau perlu tu, kalau misalnya tatinggal dia bilang pulang, apa, iya, tatinggal, itu motor se tinggal situ kong ngana pi ambe. Ngana pi ambe. Ta mo lia kalau ada. Kalau dia pe knalpot brong, ngana buka di situ, kong ngana pi ambe tu, ngana pe knalpot, apa dorang ja bilang itu. Ada tu lain kali dong langsung ja gergaji kata. Iyo, di Tondano itu tu. Oh, iyo. Langsung. Dong gergaji, eh? Dong gergaji. Aduh, sayang itu, eh. Mahal itu. Komandan bota. Udah. No, kong Ya katu, bae-bae mar depe hati. Biar bagaimana tugas. Iyo, yang namanya tugas tetap harus dilaksanakan. Berarti itu brong-brong itu, Iya, toh? Itu sebenarnya for apa dang kwa sebenarnya? Biasa lo. For kok pake balap-balap so, kok itu kan mar dorang perjualbelikan secara bebas. Itu kok sebenarnya itu for dorang bilang action show. Oh. Iyo toh. Umpamanya anak-anak Supaya dapat dengar. Waduh, kita le pernah bawa motor begitu terus. Ternyata sadap memang kalau dia bawa motor kong, cuma knalpot jo tu karas, motor lari pe plang skali. Itu no, itu yang kita heran. Deng bagini le, bukan cuma apa ini mikro-mikro. Mikro-mikro. Torang so musti kase tertib. Kiapa? Lantaran aduh, So banyak. Lengkali depe mikro-mikro so tua, deng depe apa so mo rata deng jalan. Ah, itu no, tu dong ja biking ceper. Ceper depe nama. Ah, aduh, kasiang. Blung-blung le tu, apalagi kalu dong so pake sound system kong, aduh, so kurang sama deng diskotik berjalan. Depe speaker dorang taru di blakang. Eh, di luar lagi. So pe tinggi skali. Kong di bawa itu so pake toa. Iyo, itu ja pake-pake bagitu katu orang pongo. Orang pongo tu ja bagitu to. Mar so musti kwa, torang pe petugas-petugas, so musti ada penertiban, apalagi ini Operasi Patu to. Deng itu musti kembali ke torang katu. Torang pe kesadaran masing-masing to, untuk kenyamanan bersama lah. Kenyamanan bersama. Untuk keselamatan torang pe diri sandiri juga. Iyo, betul. Itu katu torang nyanda mo mester ngoni pake kamari ngoni pe oto ceper atau ngoni pe speaker, ngoni yang beli. Cuma baku inga. Baku inga, iyo. Serta jadi apa-apa, ngoni pe diri yang mo kanal, to? Sebab coba kase pulang kemari dengan tu oto dang pe standar. Ah, iyo, to? Kase standar bagus-bagus. Kase standar. Sadap lei ngana mo bawa, orang lei mo nae sadap. Kecuali ka mo ada pertandingan, event, atau apa, boleh. Ngoni beking bagus-bagus, to? Mar ya so bagitu, no? Memang katu kalau bagus no pemerintah dalam hal ini dari kepolisian da beking ini Operasi Patu. Deng kalau perlu, jangan cuma karena ada Operasi Patu, baru mo patu. No, apa dang? Baru mo dengar-dengaran. Iyo. Biar nya ada operasi, ada sweeping, dengar-dengaran kwa. Dengar-dengar. Deng samua le kwa. Bukang cuma masyarakat pemakai kendaraan tu ja bilang dengar-dengaran. No. Deng ini petugas-petugas dengar-dengaran. Nah, kadang-kadang so dengar kamari, aduh, ini rupa ta pe kanalan ini tu bakamari. No, apa dang? Dia bilang, "Aduh, dah, depe knalpot nya ganti." Dia pura-pura bale blakang. Iya, to. Dia lihat, "Aduh, pas na alok dapa loku." Dia pura-pura, "Eh, kiapa komandan tu sana dang komandan nya prit?" "Ya, so lewat." Padahal sudah. Yang mana? Yang mana? Yang mana? "Ya, so lewat." Ngana kok so biking bingo pa kita? Iyo, tadi kok ngana nyanda bilang waktu dia masih jauh. Apalagi tu ja ba bawa oto atau bawa motor kong so bobou, apa dong bilang, bobou goraka dang tu. Pongseho. Pongseho. Aduh, itu kan bahaya. Aduh, lebe bahaya. Dorang polisi-polisi sekarang itu penertiban itu nah, tu ada di light delapan item itu lo. Oh iyo, ada depe poin di situ. Ada depe poin-poin. Bagitu. Jadi semua, masa kok ngana mo bawa kendaraan dalam keadaan mabuk? Itu no. Iyo, tu, itu kan dorang bilang, apa, cari hal sandiri. Iyo. Itu ngana mo maso got e, mo suka maso got. Bisa-bisa ngana menyebabkan kecelakaan. Oh, so pasti itu. Iyo. Sedangkan ngana kecelakaan sandiri, setengah mati. Selenya nda bobou pongseho, ngana. Iyo. Lengkali mo tasiguju, apalagi ngana bagitu. Ngana mo bobou bawang putih, ya berarti ngana baru abis beking nasi goreng. Itu no.